Ja sirkë. Ja sirkë xëmë tuump yaa naaxwiiny. Ja mëjkutunk ja'a xëmë ajot'ajtëp. Ka' yë ja'ay. Jatë'nyëm ijty atë'ëtstë. Ja ja'ay ijty yikmëëtypë kaaky jëts ja xëëtu'unën. Ja ja'ay ijty tjawin'ë'ënëp ja xëëtu'unën. Jëts jatu'uk ja kutunktë mëtë wiink winma'any yiktumëtë. Jëts tjupkuxikyëtë winma'any jëts ja nëja'awën. Sutsë tmëmëjjata'aktë. Yi'ik ja mutskpëtë ja ijxpëjkën. Yi'ik ja mutskpë ja tsënaayën. Yu'tstëp ja mëj nëja'awën. Kyu'ë'ënëp tuki'iyë maa mets ja winma'any mëk yikmato'o. Mëk tyëja'aw myetsy tsëky kuyjatëny wyimpity y'atijy. Ja'y jatë'n awtitsy awtitsy ku ja jujky'ajtën jatë'n nyaxy.